سک گرمیں واہ۔ گرم، جمبر بون۔ بیگاہ لوار کن۔ او نا۔ جمبر۔ آخری وقت، آخری وقت آتکا، آخری مردم بدحالاں، موسم ہم بدحالاں۔ آخری انسانانی، مئے انسانانی آخری وقت ہیں۔ یعنی بدحالاں، چدا بدحالاں، قیامت ہم بدحالاں۔ دیکھ مردم تو شے نہیں؟ ہاں؟ دیکھ مردم نہیں شوقین تو شے؟ ہلنا۔ آؤ؟ ہلنا ہے۔ دیکھ مردم مچیں۔ سارا کھاؤ۔ سارا دست پاد مردم میں۔ ہاں۔ جن کے سانگ نہیں۔ ہر ٹیم آپ بدلے تھا۔ آؤ؟ ہاں، ہاں۔ تو جمبر ہونے انگت گرم انت سک۔ من تو منی گپ زانت تو باور نہ کنا گنڈو۔ ہاں۔ من تو نوشم بدحالتی ات کنی۔ بدحالتی؟ ہاں۔ بلے واجد آباد بندن ظلم مچاری گرم مکان۔ واجد، شاید دست کام گرم وشوی۔ آؤ؟ آؤ۔ دلوتاں وش نبی بلے؟ دلوتاں وش نبی، دلوتاں انسانانی کہ بہائی کنن زالان ہمیش وراں، شیران ہمیش وراں۔ آہاں ہنگا جان دا بلے اشکا انت نا۔ یا دوزہا ہن نکن۔ دلوتاں میار نے، ناکو، دلوتاں مردم بہا کنن وراں پدا۔ مردم بہا کنن وراں گڑا ہم، یا روزگار، روزگار این حرامی آنا، فاسد جن ہلاری بلے، دنی بہا کنن تو ورا حرام آ۔ انو است شے؟ ہاو، زکات نہ کشن، چل یک نہ کشن، دہ یک نہ کشن ما۔ اے است نو۔ اے کار 10 کانڈیل بور رہے، 9 کانڈیل بزر، دہمی کانڈیل جدا دور دے۔ خدا کرا۔ تو کہ انچو اے لنکو من حساب داتا کہ ہمے حساب شو بزانت۔ او؟ ہاں۔ 10 لنکو تی دستان پہ، 10 تی پادان پہ۔ بشارت۔ ہاں۔ نُہ شمئے گیں، دہمی من خدائے گیں۔ دہمی خدائے گیں۔ او۔ منی بزگرے بدے، منی غریبے بدے، منی شانک و شفانکے بدے۔ ہما کہ نادریں، شدیگیں، تنیگیں، دے تو پچیں۔ نہ، یعنی کہ گدار وراں گوار تو اے دوزے ہستے کدک اے دریا ہنگے کستے یا ہنگے مستے۔ شام با ہمدا مار ہمدا گباری۔ چشیں مردم نہ کوانی نی۔ یہ۔ دیوک نی مردم، کمک کنوک نی۔ دیوک نی گڑا مئے حال بہتر ہے۔ آو نانی بار چی بھی بلے۔ ہاں، اچھی بھی تو پیشی گا۔ ہاو۔ ہاں، پیشی مردم پیملو وارتا۔ او جوی ناتکا پیملو کمتا گزانتی قریبی سنگت، آ ہنگا جنگ تو گرستان۔